It's all is on my mind. Voglio dire, a Catania tutto si rimanda a lunedì, picchì non l'hai a fari lunedì, scusa, quello è il discorso, no? Questo è vero. Cioè, non è che è solo venerdì 17, è venerdì ca già pô catanisi ci 'ntappa ntô cranio, capito? Ecco, ecco. Cioè, tu ô catanisi ci dici di venerdì: senta, io ho un problema, ci chiami, no? Sì. Senta, ho un problema perché qua la caldaia mi sta dando problemi. Vabbè, ormai ni parramu lunedì. Ma come lunedì? Cioè, scusi, c'è il sabato e la domenica in mezzo, io che faccio nel frattempo? Ma ormai, scusa. Ho capito, ma è venerdì. Lei lunedì mi chiama, ca iu martedì ci dugnu a risposta, suddu mercoledì putemu veniri. Ma che... Suddu mercoledì nun pò essiri, giovedì ci chiamu iu e venerdì ci damu un appuntamentu pi lunedì ca lei mi chiama. Cioè, ma è così. Questa è la realtà comunque. Questo per quanto riguarda la settimana, poi c'è tutto l'anno che viene scavalcato di solito in questa maniera. Adesso, per esempio, che cosa siamo? Venerdì 17, 17 ottobre, no? Sì. E allora tu chiedi, che ne so, al falegname, ci: sa, dovrei realizzare questa libreria. Vabbè, ormai ni parramu dopu i motti, no? Ma come dopo i morti? Eh, scusa, siamo 17 ottobre, ni parramu dopu i motti. Ma ho capito, ma a me serve adesso. Lei mi chiama dopu i motti, ca suddu nuatri avemu tempu, picchì avemu un mari di travagghiu. C'è crisi? Però c'è, sì. Avemu un mari di travagghiu. Sempre così ti dicono, eh? E pi cui, di cui, no, automaticamente. Di cui, automaticamente, ecco. Lei mi chiama dopu i motti, sì. Giustu? Anzi, facissi na cosa, mi chiamassi dopu 4 novembre. Ma perché? Picchì na vota era russu ntô calannariu. Mi chiama dopu 4 novembre. Ca suddu nuatri avemu tempu, dopu Natali facemu u sopralluogu e appoi dopu Sant'Aita ci mannu u preventivu. Mi dispiace dirlo, ma questa è la dura realtà che viviamo noi qui. È vero, è vero. Suddu a lei u preventivu ci nteressa. E allora veni a diri ca dopu cannaluari. Ma come dopu cannaluari? Ni viremu e ni mittemu d'accordu. Sta cosa non si farà mai, praticamente. Ca casumai, pô primu maggiu non pò essiri, giustu? Ma casumai, prima ca cumincia a stati, ci mittemu manu. Certu, suddu sauta dda simana si nni parra a settembri, eh? Perché poi c'è il Ferragosto, quindi le vacanze, le cose. Giusto, giusto. M'arraccumannu, non facciamu passari stu periodu picchì appoi ci su i motti. like a tall is on my mind.